Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 25. Ut annere Spraken in't Plattdüütsche. Bornspraak Jiddisch. ייִדיש. רבי יהונתן פּרעגער. Rabbi Jonathan Präger. מיט אַ סך יאָרן צוריק האָט אין דער שטאָט פּראָג געוווינט דער באַרימטער חכם און למדן רבי יהונתן פּרעגער. Vör en Barg Johren wahn in de Stadt Prag de beröhmte Wiese un studeerte Rabbi Jonathan Präger. דער שם פֿון רבי יהונתן פּרעגער האָט געקלונגען ווײַט אַרום אין דער גאַנצער סבֿיבֿה. De Naam von Rabbi Jonathan Präger schall wiet un siet in de hele Ümgegend wedder. און די גרעסטע מענטשן פֿלעגן אַראָפּקומען צו אים, כּדי מיט אים זיך עצות צו האַלטן. Un in eensen to kemen de gröttsten Minschen to em, üm bi em Raat to halen. און דער גרויסער חכם פֿלעגט אַלעמען ענטפֿערן און די האַרבסטע שאלות פֿאַרענטפֿערן. Un de grote Wiese anter jümmers elkeen un anter op de drocksten Fragen. אין יענער צײַט האָט געקיניגט אין פּראָג אַ גרויסער שׂונא־ישׂראל. In de dor Tiet harr in Prag en basigen Jödenhater dat Regeer as König. איין מאָל איז צו רבי יהונתן פּרעגער אַראָפּגעקומען דער קעניג פֿון דעם לאַנד. Mal keek de König von't Land bi Rabbi Jonathan Präger rin. דאָס איז געווען אין דער צײַט, ווען ער האָט זיך געקליבן אַרויסצוגיין מלחמה האַלטן מיט זײַנעם אַ שׂונא. Dat was to de Tiet, as he beslaten harr, gegen een von sien Fienden in Oorlog to trecken. זאָג מיר, דו באַוווּסטער חכם, האָט זיך דער קעניג געווענדט צו רבי יהונתנען, דורך וועלכן טויער וועל איך אַרײַנפֿאָרן אין דעם לאַנד, וואָס איך גיי הײַנט באַצווינגען? De König wenn sik an Rabbi Jonathan un sä: Segg mi, du wetensrieke wiese Keerl, dörch welk Door schall ik rinfohren in dat Land, na dat ik vundaag ruttreck, dat daal to dwingen? אַדוני קעניג, האָט רבי יהונתן פּרעגער געענטפֿערט, נעם ניט פֿאַר אומגוט, וואָס איך וועל דיר זאָגן אַן אמת אין די אויגן. Mien Herr König, anter Rabbi Jonathan Präger, nehm dat man nich för ungoot, wenn ik di de Wohrheit stracks in't Antlaat seggen do. אַן ענטפֿער אויף דײַן פֿראַגע קען איך דיר געבן. איך האָב אָבער מורא, אַז ווען אַ ייִד וועט דיר זאָגן, דו וועסט אַרײַן דורך איין טויער, וועסטו אַרײַן דורך אַ צווייטן. En Anter op dien Fraag will ik di woll geven. Ik bün aver bang, dat, wenn di en Jööd seggt, du schallst dörch een Door rin, denn fohrst dörch en anner rin. ווייסטו וואָס, האָט דער קעניג דאַן געזאָגט, לאָמיר אָפּמאַכן אַזוי. דו וועסט אָפּשרײַבן דײַן תּשובֿה אויף אַ פּאַפּיר. Weetst wat, sä de König denn, laat us dat so afmaken. Du schriffst dien Anter op en Papeer. דאָס פּאַפּיר וועל איך פֿאַרחתמענען, איבערגעבן מײַנע קנעכט, זיי זאָלן עס באַהאַלטן. און איך גיב דיר מײַן וואָרט, אַז איידער איך וועל אַרײַנפֿאָרן אין דעם פֿרעמדן לאַנד, וועל איך דאָס פּאַפּיר ניט עפֿענען. Dat Papeer versegel ik, övergeev dat an mien Knechten, dat se 't verwohren doot. Un ik geev di mien Woort, ehr ik rinfohr in dat frömde Land, will ik dat Papeer nich opmaken. רבי יהונתן פּרעגער האָט דאַן פֿאַרשריבן זײַן תּשובֿה אויף אַ פּאַפּיר און איבערגעגעבן דעם קעניג. Rabbi Jonathan Präger schreev denn sien Anter op en Papeer un övergeev den König dat. אין אַ יאָר אַרום האָט דער קעניג אײַנגענומען דאָס פֿרעמדע לאַנד. In üm un bi een Johr harr de König dat frömde Land verövert. אַז דער קעניג איז געקומען צום שׂונאס הויפּטשטאָט, האָט ער זיך דערמאָנט, אַז יעצט קען מעגלעך זײַן, עס זאָלן זיך אַרויסווײַזן פֿאַר ריכטיק די ווערטער פֿון דעם ייִדן. As de König na'n Fiend sien Hööftstadt keem, besinn he sik, dat kunn nu mööglich wesen, dat sik de Wöör vun'n Jööd as richtig rutstellt. דער שׂונא־ישׂראל האָט דאָס בשום־אופֿן ניט געוואָלט דערלאָזן. De Jödenhater harr dat absolut nich tolaten wullt. און ער האָט באַפֿוילן זײַנע קנעכט, זיי זאָלן דורכברעכן אַ וואַנט. און אַזוי אַרום איז ער אַרײַנגעפֿאָרן אין דעם שׂונאס הויפּטשטאָט גאָר דורך אַ נײַעם טויער. Un he befehl sien Knechten, dörch en Muer to breken. Un wegen düssen Dreih föhr he dörch en heel nee Door in'n Fiend sien Hööftstadt rin. דער קעניג האָט זיך גרויס געהאַלטן מיט זײַן קלוגן אײַנפֿאַל און זיך געטראַכט: De König wöör stolt op sien plietschen Infall un hett sik dacht: איך האָב איבערגעקליגט דעם גרעסטן ייִדישן חכם. איצט וועל איך אים באַשעמען פֿאַרן גאַנצן לאַנד. Ik heff den groten jöödschen Wiesen överdümpelt. Nu schall ik em för't hele Land beschamen. געקומען אַהיים, האָט דער קעניג גלײַך געהייסן ברענגען צו זיך דעם ייִדישן חכם. מיט גרויס פֿרייד האָט ער אַליין אויפֿגעריסן פֿאַרן חכם אין די אויגן דאָס פֿאַרחתמעטע פּאַפּיר. As he na Huus keem, leet de König foorts den jöödschen Wiesen to sik bringen. Mit groot Högen reet he sülven vör den Wiesen sien Ogen dat versegelte Papier open. ווי ערשטוינט איז ער אָבער געוואָרן, ווען ער האָט איבערגעלייענט די דאָזיקע ווערטער: Wat wöör he man verdattert, as he de hier Wöör lees: דער קעניג וועט געוויס צעברעכן אַ וואַנט און אַרײַנפֿאָרן גאָר דורך אַ נײַעם טויער. De König brickt wiss en Muer dörch un fohrt dörch en heel un deel nee Door. זאָג מיר, דו קלוגער מאַן, האָט דער קעניג אין אַ ווײַלע געפֿרעגט, ווי אַזוי האָסטו געקאָנט פֿאָרויסזען, אַז אַזוינס וועט פּאַסירן? Segg mi, du kloke Mann, fröög de König na en Wiel, woans hest vörrutsehn, dat jüst dat passeert? אַדוני קעניג, האָט רבי יהונתן געענטפֿערט, נעם ניט פֿאַר אומגוט, וואָס איך וועל דיר ווידער אַ מאָל זאָגן דעם אמת אין די אויגן. מיר ייִדן ווייסן, אַז דו האָסט אָפּגעקערט דײַן חסד פֿון אונדז. Mien Herr König, sä Rabbi Jonathan, nehm dat man nich för ungoot, wenn ik di wedder de Wohrheit stracks in't Antlaat seggen do. Wi Jöden doot weten, dat du dien Gunst vun uns afwendt hest. איך האָב זיך דעריבער ניט געקאָנט פֿאָרשטעלן, דו זאָלסט זיך צוהערן צו אַ ייִדנס אַן עצה. Dorwegen harr ik mi nich vörstellen kunnt, dat du op'n Raat vun en Jööd höörst. איך האָב פֿאַרשטאַנען, אַז דו וועסט גיכער לאָזן אַ וואַנט דורכברעכן, איידער אַרײַנפֿאָרן דורך דעם טויער, וואָס איך, אַ פּשוטער ייִד, וועל דיר אָנווײַזן. Ik verstünn, dat du lever en Muer dörchbreken laten deist, as dörch dat Door rintofohren, dat ik, en lütten Jööd, di op henwiesen dee. רבי יהונתנס ענטפֿער האָט געמאַכט אויפֿן קעניג אַ שטאַרקן רושם. Rabbi Jonathan sien Anter imponeer den König basig. דער קעניג האָט אַ גלעט געטאָן דעם חכם איבערן גרײַז־גרויען קאָפּ און געזאָגט: De König strakel den Wiesen över't griesengriese Hoor un sä: דו ביסט בײַ מיר העכער פֿון אַלע אַנדערע חכמים. קיינער פֿון זיי האָט מיר ניט געקאָנט געבן קיין תּשובֿה אויף מײַן פֿראַגע, און נאָר דיר איינעם איז דער סוד אַנטפּלעקט געוואָרן. Ik acht di höger as all de annern Wiesen. Keen mang jüm harr mi en Anter op mien Fraag geven kunnt. Un man bloots di hett sik dat Geheemnis apenleggt. דער קעניג האָט געוואָלט אַרײַננעמען דעם חכם צו זיך אין פּאַלאַץ אַרײַן. De König wull den wiesen Mann to sik in'n Palast nehmen. רבי יהונתן פּרעגער האָט אָבער באַדאַנקט דעם קעניג פֿאַרן גרויסן כּבֿוד און איז פֿאַרבליבן לעבן אין זײַן אייגן שטאָט פּראָג. Rabbi Jonathan Präger hett sik aver bi'n König för de grote Ehr bedankt un hett wiederhen in sien Stadt Prag leevt. זײַ געזונט. Tschüss. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is leven un lehren.